शेख जी, अब तो नीचे आ जाओ, अब तो बारिश बंद हो गई। अबे हाँ, दिमाग खराब हो गया, ऊपर जाते ही बारिश खत्म हो गई। हैं? बारिश भी मेरी दुश्मन हो रही है। अबे, हैं? मेरा दिमाग खराब हो गया। जाओ, जाके बाल्टी से नहा लो। बाल्टी से नहा लूं? ठीक है। अबे फज्जो। हाँ? आज तो मेरा वही चीज खाने का दिल कर रहा जो तेरी बाजी ने बनाया था। वही बनवा के खिला दे। क्या बनाया था? अबे मुझे नहीं पता, मेरा दिमाग खराब मत करे, वो तेरी बाजी ने बनाया था, उसे ही पता होगा क्या बनाया। ओफो, उसका बिना नाम जाने शेख जी मैं कैसे बना दूंगी? पहले उसका नाम तो बताओ, कुछ तो बताओ, वो देखने में कैसी थी, वो कैसी लगती थी, बताओ तो सही मुझे। अबे हाँ फज्जो, वो सफेद थी और मीठी मीठी भी थी। उसके अंदर गोला, काजू, किशमिश सब पड़े हुए थे। हाँ। अच्छा, अब मैं समझी, वो आपने हलवा खाया होगा। अबे अकल की चरखी, मैं जानता नहीं हलवे को? वो हलवा नहीं था। हाँ। वो हलवा नहीं था शेख जी, वो खीर थी। अबे हाँ, वो तो खीर थी, मुझे याद आ गया। ठीक है, मुझे वही बना के दे दे। ठीक है, बना दूंगी। उसके लिए दूध, चीनी, काजू, बादाम, किशमिश ला कर दो पहले मुझे, जब बना कर दूंगी। जाओ, सामान तो लेकर आओ, मैं भी तो देखूं तुम्हारी अकलमंदी। ओबे, ठीक है, आज शेख चिल्ली ये सब कुछ लेके आएगा। काजू, बादाम, पिस्ता विस्ता सब लेके आएगा। शेख चिल्ली खीर बनवाएगा, तू बनाएगी और शेख चिल्ली खाएगा। सब्जी लाने के लिए तो तुम्हारे पास पैसे होते नहीं हैं, अब खीर का सामान कहाँ से लाओगे? अबे तू शेख चिल्ली को बेवकूफ मान रही है? मैं अपनी अकल से ना सारा खीर का सामान ले आऊंगा। आज सारा सामान लेके ही घुसेगा शेख चिल्ली घर में। हैं? हाँ, हाँ, जाओ। दिमाग खराब कर दिया साला। साला, इतना सारा जुगाड़ करना खीर का। अबे भाभी, क्या चूस रही हो ये? हैं? अबे, इसके अंदर लाल लाल लुल्लू होते हैं, लुल्लू। अबे, मैं तो कभी खाता नहीं, ईमान से। हाँ, मैं नहीं खाता ये गंदी चीजें। हाँ। अरे शेख चिल्ली, जब मैं मुर्गा, मछली, बकरा सब खा जाती हूँ, तो ये छोटे छोटे लुल्लू मेरा क्या बिगाड़ लेंगे? ओबे, लुल्लू क्या बिगाड़ लेंगे? खाओ, खूब खाओ, खाओ, खाओ। कीड़े मकोड़े खाओ खूब दबा के। ए नासपीटे, तू फालतू की बकवास करने ही मेरे पास आता है या तुझे और भी कोई काम है? सबाना भाभी, मेरा खीर खाने को दिल कर रहा। मेरे पास गोला, किशमिश, छुआरे, सब कुछ है, लेकिन चीनी और चावल नहीं है। अल्लाह के वास्ते चीनी और चावल दे दे। देख शेख चिल्ली, मैं ना तो पड़ोसियों को उधार देती हूँ और ना लेती हूँ। ठीक है, उधार नहीं देने तो मत दो, लेकिन तुम चीनी और चावल देके हिस्सेदार बन जाओ। जब खीर बन जाए तो मेरे घर खाने आ जाना। हाँ, फज्जो के साथ बैठ के खाना ईमान से। चल शेख चिल्ली, तू अभी रुक, मैं तेरे लिए चीनी और चावल लेकर आती हूँ। ठीक है, निकल ले, निकल ले। ओ बे, आम छोड़ गई। ओ मेरी कट्टो, फ्री फंड का आम। ओ बे, ये तो मीठा आम है। ठीक है। ओ बे, और ये क्या? साली का बक्कल ताड़ दूंगा, आम खा के आम। बे आई नहीं अभी तक हरामखोर। अबे कमबख्त कहाँ मर गई? ले, चीनी और चावल। ठीक है। अरे, यहाँ तो मेरा दूसरा आम रखा था, कहीं तूने तो नी लिया? बे कैसी बातें कर रही हो भाभी? मैं लुल्लू वाले आम नहीं खाता। बे मेरे सामने कौवा ले गया उठा के। हाँ। कौवा आम खा लेता है? कौवा आम नहीं खाता भाभी, आम के अंदर जो लुल्लू होते ना उसे खाता है। अब अपने हिस्से की खीर खाने कब आऊं मैं? बे भाभी, 2 घंटे बाद आना। हाँ। ठीक है। कौवा आम खा जाता है? पहले तो कभी नहीं सुना। अरे यार, क्या कर दिया? चीनी और चावल का जुगाड़ हो गया। अम्मा, आदाब, आदाब, आदाब। अबे साला, कहाँ मर गया लाला ये? साला, चीनी और चावल का तो इंतजाम हो गया, मेवा बच गया। साले को, इसको बेवकूफ बनाऊंगा। अबे लाला जी, अबे लाला जी। ओए मूर्ख, तूने तो मुझे डरा ही दिया। ऐसे ही मेरा दिल घणा कमजोर सै, हार्ट अटैक आ जाता तो क्या होता? हार्ट अटैक? हार्ट अटैक आवे? ठीक है, एक दवाई बता रहा हूँ तुझे। कछुए के अंडों का ना आमलेट बना के खाया कर, स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ताकतवर लाला। अरे पापी, परे को हट जा, मैं शाकाहारी मानस हूँ, मैं अंडा मछली ना खाता। और फ्री फंड की बातें मेरे से मत कर। तू बता, के लेने आया? के लेने आया? अबे लाला जी, मुझे काजू, पिस्ता, बादाम, ये वो तिलौंजी विलौंजी सब दे दो। 20 साल बाद ईमानदारी से मैं तुम्हारे पैसे दे जाऊंगा। शेख चिल्ली का वादा है ये। हाँ। अरे शेख चिल्ली, उल्लू बनाने को तुझे लाला ही मिला? कौन 20 साल का उधार देता? भैया, ये काम मैं नहीं करता। आज नगद, कल उधार। हैं? तू मुझे उधार नहीं देगा? अबे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ऐसा कर, तू मुझे मेवा दे दे और उसके अंदर पार्टनरशिप कर ले, दोनों मिल बांट के खाएंगे। फज्जो अपने हाथ से बनाएगी, फज्जो। शेख चिल्ली, ये बातें तेरी भी पसंद है भाई, मैं तेरे को मेवा देता हूँ। अबे जा ना साले भोंडी सकल के, जल्दी कर ले, वहाँ मेरी फज्जो इंतजार कर रही होगी। साला चूल्हे पे बैठी बैठी सूख गई होगी। जल्दी कर ले, हाथ चला के। शेख चिल्ली को बेवकूफ मानी, हाँ? अरे ला रिया हूँ, ला रिया हूँ। बे थोड़े से दे रिया। अबे छुहारे बढ़ा देना इसके अंदर, हरामखोर, कमबख्त साला कंजूस बहुत है ये। बे आ रिया या मैं आऊँ? ले, नू बता, खीर तो आज ही बनेगी? बे कमबख्त, खीर आज ही बनेगी। कब को आ जाऊं खाने खीर? बे 2 घंटे बाद आ जाइयो कमबख्त। चोंच बंद कर ले अपनी, नहीं तो लपाटे मार मार के सकल बिगाड़ दूंगा तेरी, भसरी सी बिगाड़ दूंगा साले। 2 घंटे बाद आ जाइयो। साले शेख चिल्ली को बेवकूफ मान्या, साले शेख चिल्ली को बकवास पसंद नहीं है, साले की भसरी बिगाड़ दूंगा। आज तो मजा आएगा। फज्जो के हाथ की खीर खाए बहुत मजा आएगा। ईद पे खूब बढ़िया टेस्टी खीर बनाई थी। फज्जो की तरह देख रही है मुझे, उछल रही है। थूथड़ी तोड़ दूंगा तेरी। फज्जो की तरह देख रही है मुझे। फज्जो जैसी सकल है तेरी बिल्कुल। तीन चीजें तो मिल गई मुझे। अब बचा दूध। दूध का भी इंतजाम कर लेगा। शेख चिल्ली ऐसे ही नहीं कहते मुझे। साले बक्कल तार दूंगा तेरे। साला शेख चिल्ली के सामने आ रहा। साला बक्कल तार दूंगा तेरे। अबे यार, सारी बातें हो गई, लेकिन यार दूध का जुगाड़ कहाँ से? अबे, कल्लू करेगा दूध का इंतजाम। ठीक है, ये करेगा। ठीक है। बे भाई कल्लू, बे साला सो रिया है, भोंडी सकल का साला। बे कल्लू भाई। अबे शेखू, अबे तुम यहाँ कैसे? अबे तुझे नहीं पता आज क्या होने वाला है? अबे मैं क्या न्यूज़ चैनल हूँ जो मुझे पता होगा? अबे तू बता क्या होने वाला है? बे कल्लू भाई, आज मेरी फज्जो, फज्जो, अबे खीर बना रही है, खीर। हैं? खीर? बे मियाँ शेखू, बे खीर तो मुझे भी पसंद है। और देखियो, थोड़ी सी खीर मुझे भी खिलवा दियो फज्जो भाभी के हाथ की। ओ बे, खीर खावा? ठीक है, मुझे दूध दे दे 2 किलो फ्री में। अबे, तू मुझे बेवकूफ बना रहा है, इतना महंगा दूध मैं तुझे फ्री में कैसे दे दूं? दूध नहीं देगा? अबे दूध दे के खीर में पार्टनर बन जा। हाँ, शेख चिल्ली तो पैसों का दूध नहीं लेगा। अबे ठीक है, मुझे सौदा मंजूर है, मैं तुझे अभी दूध देता हूँ। ठीक है, निकल ले। साला आया लाइन पे। हैं? लेकिन यार एक बात बता शेखू, ये भैंस तो काली होती है, पर इसका दूध सफेद क्यों निकलता है? बस सब अल्लाह की कुदरत है भाई। ए भाई शेखू, दूध पकड़ और देखियो, खीर जल्दी से बनवाइयो। मैं 2 घंटे बाद आऊंगा, मुझे भैंसों को न्यार फूस भी करना है। जल्दी से खीर बनवाइयो। ओ बे साले, खाऊ पीरू साले, 2 घंटे बाद आ जाइयो, और 2 घंटे से पहले आ गया ना साले, तेरी थूथड़ी की भसरी सी बिगाड़ दूंगा लपाटे मार मार के। मेरी फज्जो इंतजार कर रही होगी, साले बातों में लगा रखा, साले बेवकूफ से सिकल बिगड़े। बेटे, आज तो फज्जो के हाथों की खीर खाने को मिलेगी। आए हाय, मजे से खाऊंगा, काम निपटा दूं। ठीक है, फज्जो पागल समझ रही थी मुझे, दिमाग खराब कर रही थी। अबे कहाँ गई फज्जो? शेख चिल्ली को बेवकूफ मान रही थी। देख, अपने दिमाग से सारा सामान ले आया खीर का। कह रही थी। देखा, देखा, ले आया खीर का सामान, देख, मैं ले आया। अच्छा, अरे वाह शेख जी, आज तो साबित कर दिया तुम में भी अकल है। पर ये तो बताओ, इतना सारा कई सौ रुपए का सामान फ्री में कैसे ले आए? साली सीबीआई की इंस्पेक्टर है जो सारी बातों की छानबीन कर रही है? साली सकल बिगाड़ दूंगा तेरी। हैं? शेख चिल्ली को ये बातें पसंद नहीं है। चुपचाप जाके साली खीर बना ले। हैं? बत्तख से मुंह वाली। शेख जी, मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी, तुम तो खामखा ही मुझसे नाराज हो गए। बीवी हूँ मैं तुम्हारी, बीवी की थोड़ी इज्जत किया करो। ए फज्जो, तू तो नाराज हो गई, हैं? मैं तो मजाक कर रहा था। जो खीर का सामान है, वो सारा ले आया मैं। चल, अंदर चल, दोनों मिलके खीर बनाते हैं। चल, ठीक है, आज तो। बे फज्जो, खीर बन गई होगी। हाँ शेख जी, खीर बन गई। अबे तो चेक करा दे जल्दी से फटाफट। हैं? साली इधर आ रही है, जल्दी खिला दे फटाफट, बड़ा दिल कर रिया। ओए होए होए। शेख जी। हाँ? ये लो, खीर बन गई। बे अपने हाथ से खिला भी दे, चेक करा दे, मुंह मत फूंक दियो साली। ये लो शेख जी। बताओ कैसी बनी है? बे, है थोड़ी टेस्टी। अबे तूने बनाई है तो कौन सी बुरी होगी साली? ला, मैं तुझे चेक कराता हूँ। अबे शेख जी, अबे खीर बन गई? बे कौन है सांड? ये किसकी आवाज है? अबे कोई साला खीर का हिस्सेदार होगा। अभी आ रहा हूँ साले को देख के। साले की धोतड़ी बचका दूंगा। साले हिस्सा लेने आया सांड शेख चिल्ली से। हैं? ओबे, साले नदीदो। हैं? अबे अभी तो मेरी खीर दम में भी नहीं आई और तुम आ गए। क्यों? तूने 2 घंटे बाद बुलाया था, 2 घंटे हो गए और हम आ गए। ओबे! भाया, म्हारे तो थामा ना जा रिया, मन्ने जल्दी खीर खिला दे। अरे लाला जी, एक बात तो बता, शेख जी को पार्टनरशिप में दूध मैंने दिया, फिर तुम दोनों मुंह उठा के क्यों आ गए? हैं? भाया, यू शेख चिल्ली तो म्हारे दुकान से मेवा, किशमिश, छुआरे लेके आया, इसलिए साझेदार सूं। जभी तो खीर खाने आया। खीर बनाने के लिए चावल और चीनी तो मैंने ही दिए थे। तुम दोनों से ज्यादा हिस्सेदार मैं हूँ, इसलिए सबसे ज्यादा खीर मैं ही खाऊंगी। अरे, तू ज्यादा खीर कैसे खाएगी? सबसे ज्यादा खीर मैं खाऊंगा। भाया, तुम दोनों बेकार की राड़ मत करो। ये खीर सबसे ज्यादा तो लाला खावेगा। ओए लाला, पजामे से क्यों बाहर निकला जा रहा है? तुम दोनों से ज्यादा खीर शबाना भाभी ही खाएगी। हाँ। साले, अबे कुत्तों की तरह क्यों लड़ रहे हो सालो? अबे खीर में हम चारों का हिस्सा है और हम चारों मिलके खाएंगे खीर को। साले शेख चिल्ली को बेवकूफ मान रहे हो तुम? आराम से बैठे रहो, मैं खीर लेके आ रहा हूँ। सांड जीभ निकाल लिया। सारे उतावले हो रहे हैं, खीर, खीर, खीर। हैं? ये रखी खीर, लेकिन सुनो, इसे सिर्फ एक आदमी खाएगा। ओए, आदमी क्यों खाएगा, औरत क्यों नहीं? औरत को खीर खाने की पाबंदी है क्या? ए, ये खीर तो मैं खाऊंगा। हैं? तू कहीं का मंत्री है? ये खीर तो मैं ही खाऊंगा। बे सुनो बे, क्या हंगामे लगा रखे हैं? शेख चिल्ली को पागल मान रहे हो, हैं? ये खीर वो खाएगा, ठीक, जो सब में बढ़िया सपना देखेगा। ठीक है, ठीक है, मंजूर है? ठीक है। मंजूर है। ठीक है, तो सो जाओ। साले, मुंह पर थूक दूं तेरे। सो जा पड़ के। सो जा। बैठ जा, सांड। थूक दे, थूक दे। साले सो गए। जो, आजा जल्दी से कटोरी लेके। आजा, आजा। साले बेवकूफ मान रहे हैं शेख चिल्ली को। उठो, उठो, शेख चिल्ली, ओए शेख चिल्ली, उठ। ओबे भज्जो, सबाना भाभी। हाँ। बताओ, सबने कैसे कैसे सपने देखे, फटाफट बताओ, फिर खीर खिलाऊंगा उसे। अरे, मैंने तो बड़ा प्यारा सपना देखा। हैं? पता है मैंने क्या देखा? क्या? मैंने देखा कि मैं कश्मीर की वादियों में पहुंच गई हूँ। अच्छा। और वहाँ मैं बर्फ के मीठे गोले खा रही हूँ। ओबे। अबे चुप, हाँ? ये भी कोई सपना है? तेरा सपना झूठा है। पता है, मैं चांद पर पहुंच गया और चांद पर जाके एलियन के बच्चों के साथ लूडो खेल रहा था। बहुत घटिया सपना देखा तूने। सबसे बढ़िया सपना तो मैंने देखा। मैं प्रियंका चोपड़ा के गैल फिल्म बना रहा हूँ। मैं तो स्टार बन गया। ओहो। ये खीर मैं ही खाऊंगा। ओए शेख चिल्ली, तू बता, तूने कैसा सपना देखा? ए सबाना भाभी, मेरा सपना मत पूछो, बहुत खतरनाक सपना देखा मैंने। क्यों? अबे रात मेरे सपने में जिन आया, जिन। हाँ? हाँ, जिन। और मुझे अपनी लाल लाल आंखों से डराने लगा और मैं डर गया। और जब डर गया तो उसने मुझे दिखाया हंटर के शेख चिल्ली! तो मैंने कहा, हाँ भाईजान। साले, सारी खीर खा जा, नहीं तो साले हंटर मार मार कर जान से मार दूंगा। अबे मैं क्या करता भाई, हंटर के पिटने से अच्छा मैं सारी खीर खा गया। यकीन नहीं आ रहा तो देख लो भगोना, ये लिया।